من برا دو شەهیدم، ئبراهیم مەولود سوز عەلی و حامد مەولود سوز عەلی، هەردوگیان ئعدام کریان. یەکێ لەلیان لە زەمان ناظم گزار بردنە. من ئەو وەختە مناڵ بیم. وەختی هاتن بردنە، ئیمە نەزانسیم، من و داگم لە سەورە بیمن. هاتیمنەو لە سەورە، دیم دەربوونەگەمان هۆسەس. وتم چەس؟ داگم قیژان، وەت وەڵا ئبراهیم نیەس، لە دێکە بردنەسە. داگم کەفتە معاملە، نە مەرکەز هیچ، نە ئەمن عامە هیچ، دینا گشتی پرسیار کرد. هیچ نەتیجە بیان نەدان. منیش دی عەسکەرەگەم هات، عەسکەری کردمە وار، یمکن 2 ساڵ، 4 ساڵ، هەم کەفتنە شونمان. براگەمیش عەسکەر بی، مەوالید 63 بی، ئعدامی کردن. لە زەمان سەمیر شێخلی 80 نەفەر ئعدام کردن لە شارع کیفاح، خوەی وەلیان بی. چە کردم؟ منیش لە وایم چمارە کەلار. کوڕ براگەمیش خەلی بردم، هەردگەون وە یەکەو. دی ئەمن و ئستخبارات کەفتن، یعنی هەر توان بگرنەمان. ناو منیش بیندانەوە، حساب منیش ئعدام کردیان. بەس من چە، وایم، دی لە کەلار مەنیمن، دوار 30 ساڵە لێوە. تا بزان دینا چ، وەتن خاس بی، عەفو دان، من دان، هاتیمنەو. بەعد سقوط مراجعە کردیمن، ناوی دەرچین لە هن، لە ئەمن عامە، وە حاسبە. وەت برای ئعدام کریاس، خوەی و هەشت نەفەر وەلیەو. بەس جنازە نییە. لە زەمان ناظم گزار، وەتیان هەرچی کوردە لە قسە و حکومەت کردیات، وە تیزاب خستیاتە ناو بیرەگە.